Уажәы иҳамоуп 394 нхарҭақәа, ара ҳҩызцәа ишырҳәаз еиԥш, аха ихуп, рыҩны иҟоуп 345 ҭӡҩык. Убырҭ рахьынтәи зегьы ҳгәы ҳзырхьуа иҳамоу 77-ҩык аҳәса змам аҷкәынцәа, 87 ыҟан, 10-ҩык ԥсит абри 10 шықәса раахыс исыԥхьаӡаз, антәи ара аҳәса сымԥхьаӡаӡеит, ахацәа мацара. Ақыҭа аҟны иҟоуп ауааԥсырала 115-ҩык ыҟоуп. Ахәыҷқәа ҿыц ииз иҟоуп 122-ҩык, нас абас иҳамоуп ҳара аграфа иҭаҩу, иҭаҩым, избанда Аӡҩыбжьа амҩа аҿықә иахьазааигәоу азыҳәан ирацәаҩуп, Аҟәа ааица ирзымариоуп, иманшәалоуп азыҳәан, аиҳа рынхарҭақәа рҟны иҟоу, иагьынханы, рқыҭа аҟны инхангьы, иҭаҩынгьы иҳамоуп 603-ҩык ыҟоуп, егьыс 263-ҩык иҭаҩӡам, аха рыҩнқәа рҟны инхо ҳамоуп. Иҳамоузеи, аҭаацәарацәа ҳамоуп 15-ҩык, хҩык-хәҩык рҟынӡа ахәыҷқәа змоу, зыԥсҭазаара бааԥсу ԥшь-ҭаацәарак, ну, ацхыраара зҭаху, аб дахьҽеим, ан дахьҽеим зҳәаз еиԥш. 10 шықәса рыҩныҵҟа ҳашәҳәаз ала ҳҳәозар, 2011 шықәса рзы иҟан ауаа 901. 2021 азы иҟоуп 812-ҩык. Ииз, иԥсыз ртәы ҳҳәозар, даара ари ақыҭақәа зегьы ижәдыруеит, зегьы ҟарҵозаап. Ашықәс анынҵәалак, ес-жьырныҳәамзазы ираҳҭо отчёт анраҳҭо, уи зегьы ҳгәы ҭыԥсаауеит, ҳахыԥсаауеит, избанзар иԥсыз абра исзануп, 2011 рзы иҟан 12-ҩык, иит фҩык. 2013 рзы 13-ҩык ԥсит, фҩык иит. Иаҳҳәап, 15 рзы иит 17-ҩык, иит жәҩык. Зегьы иреицәоу адинамика ауп 2020 рзы, апандемиа анҳалаз, иԥсит 21-ҩык, иит ааҩык, 22 рзы иԥсит 25-ҩык, иит жәҩык. Сынтәатәи ашықәс ҳҳәозар, 8 мзы ҵхьеит, фҩык ԥсхьеит, ҩыџьа иҿарақәаз, 30-40 шықәса зхыҵуа, макьана аӡәгьы дмиӡац Аӡҩыбжьа ақыҭа. Аӡҩыбжьа ақыҭа иманшәалоуп иаҳа егьырҭ ақыҭақәа раасҭа, уажәы Ӷәада рҳәаз, Бедиа аасҭа ачашәрақәа рацәоуп, ауаа нхарҭақәагьы аус руртә аҭагылазаашьа рымоуп, ара ирацәоуп аиҿкаара ҭыԥқәа ирымоу, аусурҭақәа ирымоу, ачаӡырҭа ҳамоуп, адәқьанқәа ҳамоуп, «Абхазнеруд» ҳәа аусурҭақәа ауп, аус руеит, аха анхацәа, ԥхьан Циала Ҳаџьараҭ-иԥҳа илҳәан еиԥш, Аӡҩыбжьа адгьыл ахьыбзиоу азыҳәан ирацәаҩуп адгьыл аақәыхра бзиа избо, уи рабацәа иҟарҵон, рыхшарагьы инарыгӡоит, аха абри акарпыжә иаҳарак иҟарҵо. Убри амра иара иаԥырхагоуп, ақәа иара иаԥырхагоуп. Иҟаланы хыхра аамҭа ҟаларгьы, убри абгасса асуеит, убри ахьаԥарч асуеит. Даара ицәгьоуп, ргәы камыжькәан аус зуқәо ыҟоуп, аха ирԥыло маҷуп, аџьабаа рацәаны иацны, иалырхуа маҷуп азыҳәан, абри ишырҳәаз еиԥш, ақалақь ахь ацара еиӷьыршьоит, избанда иаахәаны иуҭир иаҳа еиӷьуп иааурыхыр аасҭа. Иаҿқәоу рацәаҩуп, аха ицәгьоуп аақәрыхра, адгьылгьы иунаҭо маҷхо иалагеит, ачымазарақәа рацәахеит, зны ахәаҷа ҳаслоит, зны ахәа ҳасуеит. Убри азыҳәан. Насгьы ҳаҷкәынцәа аҳәса згақәо атәым милаҭқәа рацәаны иаарго иалагеит, иаҳҳәап, Аӡҩыбжьа аурысцәа аазго ауп, аерманцәа ауп, асириаецәа рацәаны иааит ҳа ҳахь. Нас аԥсшәа ҳцәыбаркуп, аԥсшәа абри аԥсуа каамеҭ ирцәыцәгьоуп зегьы ҳәа, ара исыздырӡом, уажә еиԥш ателевидениагьы ыҟамызт, аԥсуа усҟак ашәҟәқәагьы ыҟамызт, ҳа ҳаныхәыҷқәаз зегьы ишәымдыруеи, аха ҳаԥсышәала ҳцәажәон. Аӡәы даҳԥырхагамызт. Уажәы иуҿаркуеит, мультфильм ҟашәымҵеит, ателевизор иамҳәеит, аӡәгьы дахәаԥшӡом иҟазаргьы, аха аҩны ицәажәаӡом, избанзар, ишысҳәаз еиԥш, атәым милаҭқәа рацәахеит, анацәа ирцәымӷуп аԥсшәа аҳәара, ҩажәак-хажәак аурысшәа рдыруазар, икьаҭаз џьыршьоит, ақалақь ицар рыԥсҭазаара еиӷьхо џьыршьоит, урҭ сара среисуеит, иҟоу зегь расҳәоит, сагьырҵаҩуп, ақыҭа аҟны сцоит, аха мчыла икагәаны иҳамақәоуп. Абыржәы 11-ҩык аараны иҟан сынтәа сахьҵааз, ари адҵа анҳарҭа нахыс срызҵааижьҭеи ҩыџьа Аҟәа ҳцоит рҳәеит, избанда аӡәы иан досетинкоуп, уаԥсыжәлоуп, егьи иан даурысуп, аԥсшәа сызҵом, Аҟәа ҳцоит рҳәеит. Ҳа ишәҳарҵоит ҳҳәеит, ақыҭа аҟны ижәдыруеит, ҳҵаҩцәа ршьышьуа, иргәыбзыӷуа иҟоу зегьы, акалам рымамзар ҳа ирзаахәоит, атетрадь рымамзар ҳа ирзаахәоит, абас иҳамоуп, аха хәыҷык аҭаацәа рлеишәа, аԥсуара ҳарӡит азыҳәан, абри аԥсҭазаара амариа иашьҭоуп, аџьабаа мбакәан ирԥыларц азыҳәан абас иаҳԥырҵны ицоит. Убри аҭагылазаашьа ҳамоуп Аӡҩыбжьагьы, 10 шықәса рыҩныҵҟа Аӡҩыбжьа иит 80-ҩык, иԥсит 175-ҩык ауаа. Даара игәыҭшьаагоуп. Актәи класс ахь ицеит 10 шықәса рыҩныҵҟала 103-ҩык. Ԥхьан сынтәа шықәса 11 класс иалгеит бжьҩык, актәи класс ахь иаауеит жәҩык, 11-ҩык аауеит ҳәа ҳгәыӷуан, аха ҩыџьа Аҟәа ҳцоит рҳәеит, абас иоуп ҳҭагылазаашьа.